Hello ripengrang, ia namgipa ia Robibar pringna sakantikon rimchaksoa. Da·alde chinga Father Fellowship-ni gita gilja program ong·enga. Iachi da·o chinga re·angenga. Nokoni da·o ong·katangenga. Da·o chingade ramasa. Da·o gilja nokona sokaha. Manderang re·batokaha. Da·o manderang biap gapaha. Niaibo, manderang pandal gapjok. Mande gaptokahajok. Niaibo. Da·osa gilja a·bachengna am·engaia. Dingtangmancha mitela, indake gnigipao iano re·bagipa sakantikon, pagipa, ma·gipa, dedrang, atchurang, ambitangba, pilakkon Jisu Kristoni bimingo giljako dilgipa gita rimchaksoa, sakantinan Isolni patiani ong·bachina. Hallelujah, Hosanna.